Kitabu cha Nehemia, muryango ni wa 9. Aisraeli manathubu dambi zao. Vikara siku ya 24 ya mwezi uwo, Aisraeli mathungana na makifunga, makivala nguwo za magunia na kudzimwagira mitsanga vitswani mwao. Kidza aryahu mariombola kahi za lukolo lwa Israeli, makidzithenga na at'u osi mariokala si Aisraeli, makirungarara, makithubu dambi zao na makosa ga babi zao. Marungarara ho mariokala, makishoma chuwo cha sheria ya Bwana Mulungu wao, kwa muda wa masaa 3. Marihogonya vizho, makithubu na kumuabudu Bwana Mulungu wao, kwa muda wa masaa mangine mahahu. O Alawi, Jeshua, Bani, Kadimieli, Shebania, Buni, Sherebia, Bani, na Kenani, maima dzulu za ngazi, makiluta mimiro kukumuririra Bwana Mulungu wao. Ndo Alawi, Jeshua, Kadimieli, Bani, Hashabunea, Sherebia, Hodia, Shebania, na Pethahia, makiamba, "Ungararani mumulike Bwana Mulungu wenu akare na akare," makiamba, "Narilikwe dzinaro ra nguma, dzinaro renye nguma kukira madzina gosi. Uwe ndiwe Bwana, uwe h'akeyo, uwe waumba ko dzulu mulunguni kwenye na zhosi virizho kuko, ukiumba ii ts'i na zhosi virizho mumo, na bahari na zhosi virizho mumo. Kidza uwe ndiwe ulazhaye uzima wa viumbe zhosi, na hatha malaika kidza manakuabudu. Uwe ndiwe Bwana Mulungu uriyemutsagula Aburamu, ukimwamboza kula Uri ya Kalidayo, ukimup'a dzina ukimwiha Burahemu. Uwe walola moyowe na ukimona ni mwaminifu kwako, ndo hatha ukimuahidi kukala undaap'a at'u a lukolo lwa kwakwe ii ts'i ya Akanani, Ahiti, Aamori, Aperizi, Ajebusi, na Agirigashi. Nawe maneno gaga ga kwako wagathimiza kwa kukala u muhachi. Uwe vizho, ukiona mateso ga akare ehu ko Misiri, na ukisikira kiriro chao cha bahari ya Shamu, ukihenda miujiza na maut'u ga kwangalaza kwa Farao, maofisa a kwakwe na at'u osi a ts'i ya kwakwe, kwani uwe wamanya marizhoonera akare ehu. Ukijenga dzina kula izira haho hatha vivi, we waigazha bahari mbere zao, hatha makikira dzulu za ii ts'i furufu, mo baharini. Na arya mariokala manaathuwa, akiatsuha kahi za wina wa bahari, here iwe ritsufwazho kahi za madzi manji. Kidza ukialongoza kukuhumira kiguzo cha ingu wakathi wa mutsana, na wakathi wa usiku kuhumira kiguzo cha moho, ili kuanyesa ngira mandiyogwira. Kahi za murima wa Sinai, wathima, ukinena na at'uo kula mulunguni, ukiap'a malagizo ga hachi na sheria za jeri, na amuri mbidzo na maadho, ukiamanyisa Sabatoyo eri, na ukiap'a amuri, malagizo na sheria kukira kwa muhumikio Musa. Mariokala mana ndzala, ukiap'a chakurya kula mulunguni, na mariokala mana k'ihu, ukiambozera madzi kula iweni, ukiambira mangire na maihale yo its'i uriyoapa kuap'a. Ela o ts'awi zehu makidzionya, na makihenda singo nyomu, hatha k'amazigwirire zo amurizo. Makikahala kukusikira, kidza k'amakumbukirire maajabu ga kwako urigogahenda kahikahi zao. Makihenda singo nyomu, na kahi za kuasi kwao makitsagula kilongozi, ili auje utumwani kaheri. Ela uwe u Mulungu uriye thayari kusamehe, Mulungu mwenye neema na mbazi nyinji, Mulungu usiye na k'oro za hehi, na una mbazi nyinji. K'uarichire bule, hatha marihodzitengezera kizuka cha kidzao cha chuma cha kuyeyusha na kwamba, "Yuyu nde Mulunguo, ariyekwamboza Misiri," na marihokala madzahenda kufuru bomu. Kidza k'uarichire bule ko nyika kwa ut'u wa mbazizo nyinji. Kiguzo cha ingu kirichoalongoza mo ngirani k'akiarichire bule na mutsana, na hatha cho kiguzo cha moho cha usiku k'akirichire kuangaziza yo ngira mariyokala ni maigwire. Ukiap'a Roho wa kwako ili wafundishe. Kidza ukiap'a mana makirya, na madzi kwa ut'u wa k'ihu yao. Watsundza mo nyika kwa muda wa miaka 40, bila kutsowa kit'u. Nguwo zao k'azitharukire, hedu nyayo zao kukutuka. Ukiahenda mashinde athawali na mataifa ga at'u, na kuhala ts'i zao urizoagazhira karakara na mafungu gao. Makihala its'i ya Sihoni muthawali wa Heshiboni, na its'i ya Oji muthawali wa Bashani. Ukihenda kizhazi chao kikale kinji here nyenyezi za mulunguni. Kidza ukiangiza kahi za its'i uriyoambira ts'awi zao mangire na maihende yao. Be ana ao makingira makihenda yao yo its'i. Ukiarima Akanani mario mere ndo enye its'i mbere zao. Ukiangiza mikononi mwao hamwenga na athawali ao, na at'u osi a yo its'i, kwamba mahende mahendzazho. Makiihala mateka midzi iriyokala na kuta na its'i mbidzo. Makihala nyumba zirizokala zithele vit'u vidzo, mabirika garigotsimbwa kare, minda ya mizabibu na mizeituni na mihi minji ya matunda. Makirya hatha makivilola, makihenda miri, makifwahirwa ni udzo wa kwako munji. Ela k'amasikirire bule, makikuasi, kidza makiitsuha sheriayo, na kualaga manabii a kwako mariokala manaakanya kwamba makuuyire uwe. Makihenda kufuru bomu, kwa vizho ukiangiza mikononi mwa maadui ao, makiasirinya. Ela mariosirinywa makikuririra. We ukisikira kula mulunguni na kwa ut'u wa mbazizo nyinji, ukiap'a aokoli mariotizha kula mikononi mwa maadui ao. Ela mariopata dheri thu, makihenda dambi kaheri mberezo. Ndo ukiaricha mikononi mwa maadui ao, kwamba mathawalwe. Kidza ndo kuririra kaheri we wasikira kula mulunguni, na ukiaokola k'ana nyinji kwa mbazizo. Ukiakanya na kuambiriza mauyire sheriayo, ela makidzionya na k'amagwirire amurizo, makiricha malagizogo, ambago mut'u akigagwira andaishi. Makukulozera mongo, makihenda singo nyomu na kukahala kusirikiza. Ela ukiavumirira kwa miaka minji, na kuakanya kwa roho ya kwako kukira manabiio, ela makikahala kusirikiza. Kwa ut'u uwo, ukiangiza mikononi mwa mataifa mangine, ela kwa mbazizo nyinji, k'uamarigizire kamare, hedu kuaricha, kwani u Mulungu wa neema na mbazi. H'aya bai, h'e Mulungu mubomu mwenye nguvu, Mulungu ugoshaye, uthimizaye vilaganezho kwa uaminifu. Kusirima kosi kurikohupata siswi, na athawali ehu, na vilongozi ehu, na alombi ehu, na manabii ehu, na babi zehu, na at'uo osi, hangu wakathi wa athawali a Ashuru hatha vivi rero, usigathale gago kukala ni mathithe. Ela kidza u muhachi kahi za gosi garigohupata, kwani uwe wahenda uaminifu, ela siswi fukihenda mai. Athawali ehu, vilongozi ehu, alombi ehu na babi zehu, k'amagwirire sheriayo, kidza k'amathuwire amurizo, hatha hamwenga na kuakanya kosi urikoakanya. Hatha marihokala mana athawali ao, na manafwahirwa ni udzo wa kwako munji urioap'a, kahi za ts'i ya neema uriyoap'a, k'amakuhumikirire hedu kuricha ngira zao mbii-mbii. Ela lola bai, siswi rero fu atumwa, fu atumwa kahi za ts'i uriyoap'a akare ehu, kwamba madime kurya matundage na madzoge. Inaap'a faidha nyinji athawali urioaika dzulu zehu kwa ut'u wa dambi zehu. Manahuthawala na nyama ehu, here mahendzazho, siswi be funasirima zhomu. Kwa ut'u wa gaga gosi, bai siswi funaika kilagane cha ujeri, funakiora na vilongozi ehu, na Alawi ehu, na alombi ehu, manachangiza muhuri."